Mi jó aga dó. É má nyɔ́ nɛ́. Asi mitɔn lɛ́ɛ ɖo aví ya wɛ ɖo xɔsá. Copine mitɔn lɛ́ɛ ɖo ya jí wɛ. Súnnu ɖokpó ná ɖó copine atɔn, ɛnɛ, atɔ́ɔ́n, ayizɛ́n, ntɛ́ mi nɔ zé dó wa ná? Ntɛ́ nɔ wa mi? Hein? Mi o ɖó copine ɖokpó, au lieu ɖě mi ná wlí bo nú copine énɛ́ ɔ́ bó ná ɖa ɖɔ ɖó fí ɖokpó bɛ́ ná nyɛ fún ɔ́. Éeǒ. Mi kpo nú aga ɖo toxo ɔ́ mɛ, bɔ é nɔ ɖo nǔ Bon, nɔví lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? J'espère que vous allez bien, j'espère que vous vous portez très bien. Mi tunɔ fí ɖe xó jɔ xó ɔ́ ɖe ɔ́ wɛ nɔ nɔ sín. Je suis là où il y a la vérité. Vraiment, les femmes souffrent. Les femmes souffrent. À cause de quoi ? À cause de l'infidélité des hommes. Súnnu lɛ́ɛ, mi jó aga dó. É má nyɔ́ nɛ́. Asi mitɔn lɛ́ɛ ɖo aví ya wɛ ɖo xɔsá. Copine mitɔn lɛ́ɛ ɖo ya jí wɛ. Súnnu ɖokpó ná ɖó copine atɔn, ɛnɛ, atɔ́ɔ́n, ayizɛ́n, ntɛ́ mi nɔ zé dó wa ná? Ntɛ́ nɔ wa mi? Hein? Mi o ɖó copine ɖokpó, au lieu ɖě mi ná wlí bo nú copine énɛ́ ɔ́ bó ná ɖa ɖɔ ɖó fí ɖokpó bɛ́ ná nyɛ fún ɔ́. Éeǒ. Mi kpo nú aga ɖo toxo ɔ́ mɛ, bɔ é nɔ ɖo nǔ kplɔ́n mi, mi nɔ ba bó ná lɛ́ vɔ comprendre ǎ. Je donne toujours moi mon exemple. Je vous dis, mi ɖi mi, soyez sérieux, sincères. Hein ? Vos copines vous aiment. Mais nɛ̌ lɛ́ mɛ ɖé tɛ nɔ ko da asi bɔ asi étɔn nɔ ɖo xɔ étɔn sá, bɔ nɔ byɔ toxo ɔ́ mɛ bó nɔ ɖo nyɔ̌nu ɖě kpo lɛ́ɛ da hanya, bɔ mi nɔ da hanya vǐ lɛ́ɛ. A já da asi ɖokpó, hàn ɖɔ mi da asi ɖokpó, bɔ asi ɔ́ ɖo xɔsá, é vɔ. A sɔ́ ɖo nyɔ̌nuví ɖěvo ná yi da hanya wɛ ɖo toxo mɛ a? A já da gěgé ɔ́, an ɖɔ nabí a já da bɔ mɛ bǐ ná tɔn nɔ nombre wɛ a já da. Mi ɖe tɔ́n sɔ yi mɔ̌ ɔ́, mi mɔ gogo ɖé hǔn ɔ́, mi ná jɛ kɔn, mi mɔ anɔ̌ ɖé hǔn ɔ́, mi ná kán wezun jɛ gúdo tɔn. É má nyɔ́ nɛ́. Ce n'est pas bien. Bon, é ní wá húzú mode nú jeune égbé tɔn lɛ́ɛ, bɔ é ní ò kɔnjé mi nɔ ɖi, bɔ mi nɔ ɖo gigra wɛ nú copine lɛ́ɛ, non, é má nyɔ́ nɛ́. Moi, je dois vous dire la vérité et je dois vous donner de bons conseils. Vous comprenez un peu ? Et non, les femmes souffrent. Et moi, je défends le droit des femmes. Les femmes ne doivent pas souffrir. Les femmes méritent le bonheur. Et dans le vagabondage, vous faites souffrir les femmes. Ni é nyɔ́, mi gɔn mɔ̌ bló. Mi wlí bo nú asi mitɔn lɛ́ɛ ɖo xɔsá, bó jó vǐ lɛ́ɛ dó ɖo toxo mɛ nú célibataires lɛ́ɛ, nú électrons libres lɛ́ɛ. Prenez soin de vos chéries et soyez fidèles. Ce n'est pas bien. Je profite pour vous dire que pour vos soins de beauté, pour vos soins corporels, enfants, hommes et femmes, Parashop est là pour vous. Les femmes qui sont au foyer, prenez soin de vous. Hein ? Soyez toujours lumineuses. Mi nɔ dé mi nɛ kpo, mi nɔ jó miɖée dó, mi sɔ́ nɔ wlí bo nú miɖée ǎ. Oh, Parashop est là pour prendre soin de vous. Parashop est au 99 99 10 40. 99 99 10 40. Hein ? Les hommes aussi, prenez soin de vous. Mi nɔ wɛn wǎn ɖagbe, parfum ɖagbe ɖagbe, les produits ɖagbe ɖagbe de qualité. É nyí mélange bizarre bizarre. Hein ? Mawu. Donc, súnnu lɛ́ɛ, mi jó aga dó, ce n'est pas bien. É nyí wɛ, nǔ é nyɔ́ ɖé bló mi ɖe ɖo toxo mɛ, nǔ nyɔ́ ɖé wɛ ǎ. Nyɛ ka ná ɖɔ xó jɔ xó ɔ́, nyɛ ná ɖɔ nú mi, ce n'est pas bien. Faites comme moi. Tu as une seule copine. Tout le monde sait que tu as une copine et tu es fidèle à ta copine. C'est comme ça. É nyɔ́. Abiba, halezin gbɛnu e tlolo yawu blewun bó súnsún vidéo énɛ́ sín page dó jí blewun. Vodun blɛ́ mɛ ná ɖu gbɔ̌ sín xó tɛ́ nɛ́ ɖɔ a ɖe nɛ́? A ɖo tamɛ nyí ɔ́ fɔnlin nɔ sin awu dǎ mɛ, ɖɔhun towe ɔ́ kpo nukɔn n'i. Nukɔn mi ní bǎ ɖɔhun towe ɔ́ ɖo ná zun wɛ. Xó a ɖɔ énɛ́ e ɔ́, è ma zé mǒ énɛ́ ɔ́ dó tɛ́ntin mɛ fí ná tún vǎ lɛ́ɛ nú nǔ a ɖɔ hwɛ já ɖe mǐ dlɛ̌ kpo tawun ɔ́ mɛ. Un ko da asi kpɔ́n ɖé ní ma ná conseil mǐdɛɛ ɖo TikTok jí ó mɛ. Malgré que mǐdɛɛ nyí nɔví hwɛtɔn ɖo TikTok jí ɔ́, mǐ ko da asi kpɔ́n, bó ka lɛ́ kpo ɖo asi da tɛgbɛ, ɖó asi kpo ɖo xɔ mɛ mǐdɛɛ. Nyɛ hwɛ ján wá TikTok jí, bó ná wá ɖe nɔví hwɛtɔn lɛ́ɛ kpo, fofó hwɛtɔn lɛ́ɛ kpo. Hán e fínɛ́, ko fínɛ́, tatitɛ. Yawu blewun bó súnsún parole énɛ́ ɔ́, ça veut dire que mǐdɛɛ wɛ nyí agalɛtɔ́, mǐdɛɛ wɛ hwɛ traité agalɛtɔ́ bɔ hwɛ nyí gbɛtɔ́ ɖagbe bó nyí saint. Vodun blɛ́ mɛ ná ɖu gbɔ̌ sín xó énɛ́ wɛ hwɛ zé wá TikTok jí. Ee, o gbɔ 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 gbɔ. Súnsún blewun, é nyɔ́, se a? Parti tɛ́ wɛ ka ɖe TikTok ɔ́ mɛ, politique mɛ a ɖe sin kabi akole alo fɔ aye ɖesu bló nǔ énɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ, ayo fínɛ́. Tamɛ yi ɔ́, ayo súnsún nǔ énɛ́ blewun. Mǐdɛɛ Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.